ساجد بلوچ صاحب دا سویرے سویرے فون ہے، سلام پیش کیتے سی۔ اے ہے میݙا کالج دا کلاس فیلو۔ ایندے فون کرݨ نال اگر میݙے تھوڑی جہیں آکڑ آئی ودی تاں او ختم تھی ڳئی ہے۔ الحمدللہ، انسان ہے، کئی ویلے آ ویندے، پھوت چا ویندے، آکڑ چا ویندے، حالانکہ انسان کہیں کم دا کائنی۔ فون کیتے تے حال وال ونڈے سے۔ اے ہن میݙے کالج دے فیلوز اور محسن وی ہن۔ اڄ میں اگر ایں سٹیج تے ہاں تے ایندے وچ کئی حد تک انہیں دا وی رول ہے۔ ساݙا میس ہوندا ہفتے دا، مطلب کٹھے پڑھدے پئے ہاسے، چار پنج بندے ہاسے، میں، امتیاز سیف اللہ، ساجد حسنانی بلوچ، محبوب حسنانی بلوچ، فاروق حسنانی بلوچ، تے یامین حسنانی بلوچ، تے ٻیا میں ہم۔ اساں کٹھے ہوندے ہاسے، میس، مطلب کھاݨے پکیندے ہاسے، سالن بݨیندے ہاسے، روٹیاں لواندے ہاسے، جیویں ہوندے سٹوڈنٹ لائف۔ ہفتے دا 200 روپیہ مسٹ ہوندا ہر بندہ، مطلب پنج بندے ہن تاں ہفتے دا 1000 روپیہ کٹھا تھیندا۔ اوں 1000 وچوں اساں سبزی وی گھندے ہاسے، گھیو وغیرہ وی گھندے ہاسے، تے کنی، گیس، ولا روٹیاں تنور توں لواوݨے ہوندے ہن، او وی۔ اٹا جیڑھا ہوندا ہے، اٹا ہر کوئی گھروں چا آندا وارے واری تے۔ تے تقریباً 3 سال اساں کٹھے رہ ڳئے ہاں۔ انہیں 3 سالیں وچ میجورٹی میݙے کنے، میں واحد بندہ ہوندا میں جیندے کنے 200 روپے ای ہفتے دا کائنا ہوندا ہا، خرچہ پاݨی تے دور دی ڳالھ ہے۔ او ولا کہیں ویلے ساجد آکھیا، "یار اچھا 100 میݙی طرفوں تھی ڳیا ایندا"، کہیں ویلے محبوب آکھیا، "یار 50 میݙی طرفوں تھی ڳیا"۔ ایویں سارے رل مل کے، مطلب ادھار رہ ویندا ہا میݙے کھاتے اچ، تے او میݙا میس چلئی رکھدے ہن، تے یار وی ہائی، کڈھ ای نہ سڳدے ہن۔ ولا جیڑھا اٹا ہے، اٹا ای کائنا، میݙے گھر کائنا ہوندا ہا تے میں اتھاں کیا ٻدھی آواں۔ اٹا تاں میں وی شاید ہک ݙو دفعہ گھروں چایا ہوسی قسمت نال۔ تے خیر، میکوں سپورٹ کیتی رہ ڳئے، جیندی وجہ کنے میݙا انٹرمیڈیٹ تھی ڳیا اور میں تعلیم دے رستے لڳا رہ ڳیا میں، کیونکہ تعلیمی اخراجات سائیڈ تے، ٹکر دے پیسے کائنا ہوندے ہن۔ تے اڄ اوں جیلے فون کیتے، میکوں سارا کجھ یاد آ ڳیا۔ ولا ایون اساں اظہار ای کیتے سے، آکھے پیا، "یار، وݙا بندہ بݨ ڳئیں، یہ وہ۔" میں کہیا، "تہاݙے تے نیاز مند ہیں، بھرا ہیں۔" تے آکھے تے، "یار، میکوں بڑی خوشی تھیندی ہے، میں اپݨے گھر ای آہدا، دوستاں نال ای ڈسکس کریندا کہ او ایں ٹائم جیݙا ای بندہ بݨ ونڄے نا، ساݙی ہک جی تے حاضر تھیسی۔" ݙوجھا اساں اوندا او وقت ݙٹھے سے کہ اوندے کنے 200 روپیہ ای کائنا ہوندا میس ݙیوݨ دا۔ تے اساں ستے پئے راہندے ہاسے، اے کالج دے ٻاہر نکلدا جو ہے ہوم ٹیوشناں پڑھاوݨ، رات دے 11، 12 وڄے آندا ہا۔ تو چیزاں سݨ کے بس او جیویں آہدن نا، دل بھریج ڳئے، یاد تازہ تھی ڳئی تے خوشی وی تھئی ہے۔ ݙیکھو، انسان اگر اپݨا وقت بھل ونڄے نا، او کیا انسان ہے؟ اوندے اچ تے ڳݙاں اچ کیا فرق ہے؟ ڳݙاں بکھا ہووے تے بکھا ہوندا ہے، جیلے رڄا کھڑا ہووے تے آکڑا کھڑا ہوندا ہے۔ اگر انسان ایویں بݨ ونڄے تے انسان تے کھوتے اچ، ڳݙاں اچ کوئی فرق نئیں۔ میکوں بڑا ہک سکون جیہا محسوس تھیا کہ میݙے یار او سارا وقت یاد کروائے میکوں، میݙے پیر دوبارہ تھوڑے زمین تے لڳے، سکون وی ملیے۔ اور اتھائیں میں شکر وی ادا کیتے کہ اے پروردگار، تیݙا ٻہوں وݙا احسان ہے کہ میں تاں او بندہ میں جیندے کنے ٹکر کھاوݨ دے پیسے کائنا، تیں میکوں ایں قابل بݨائے، اتنا علم ݙتے کہ اڄ میݙی وجہ کنے کئی سارے گھریں دا سرکل چلدا۔ اڄ میں کئی سارے لوکیں دا روزگار دا ذریعہ، اور میݙا اپݨا لائف سٹائل سٹینڈرڈ تیں اتنا اچھا کر ݙتے، اتنا ݙے ݙتے۔ اگر کہیں کوں میں ونڄ کے اپݨی جیں کرنٹ پوزیشن اچ ہاں، میں کتھائیں ونڄ ٻاہاں تے کہیں کوں ݙساں کہ یار میں ایویں سکول لائف گزاری، او میݙی موجودہ حالت کوں ݙیکھسی تاں آکھسی کوڑ مریندا ٻیٹھے، یا ایویں موٹیویشن ݙتی پئے۔ حالانکہ ریئلٹی ہے، حقیقت ہے۔ میں ہک دفعہ ولا شکریہ ادا کریساں اپݨے کالج فیلوز دا تے اپݨے ہاسٹل فیلوز دا، جنہیں اوں مشکل وقت وچ میکوں اتنا پیار ݙتے، میکوں اپݨا فیملی ممبر بݨا کے رکھے نے کہ جیندی وجہ کنے میݙی تعلیم جاری رہ ڳئی ہے۔ اور اڄ میں اس سٹیج تے ہاں۔ پر اس سٹیج دے وچ کجھ حق انہیں دا ہے، مطلب کجھ محنت انہیں دی ہے، کجھ قربانی انہیں دی ہے تے اڄ میں اس سٹیج تے ہاں۔ اور میکوں آکھݨ وچ فخر محسوس تھیندے کہ میں ایں لائق کنا، میں، اللہ پاک میکوں اے سٹیج ݙتی ہے، ایں لائق بݨائے سی، اچھی فیملی ݙتی سی، اچھے رشتہ دار، اچھا لائف سٹائل، اچھے ہمسائے، اچھے دوست۔ اے ٻہوں وݙی نعمت ہوندی ہے۔ تے میݙے کنے الفاظ کائنی کہ میں اپݨے فیلنگز اور اپݨے جذبات بیان کراں، لیکن ولا او ڳالھ اتھائیں آن کھڑسی کہ ݙیکھو، میں زیرو کنے سٹارٹ کرݨ والا بندہ، یا او بندہ جیندے کنے ٹکر دے پیسے کنا، ہاسٹل میس دے پیسے کنا، او بندہ پڑھ لکھ ای ڳئے، ماسٹر ہی کر ڳئے، سافٹ ویئر انجینئر ہی بݨ ڳئے، تے ہݨ کمپنیاں وی چلیندا پئے، کمپنی دا مالک وی، انسٹیٹیوٹ وی چلائی پئے، کئی سارے لوکیں دے روزگار دا ذریعہ وی ہے۔ اگر او امتیاز سیف اللہ کر سڳدے، تے تہاݙے اچ کیڑھی شے دی کمی ہے؟ اچھا، ایندے اچ کوئی آکھسو نا کہ تہاکوں سر ٹپ ݙیو کہ اساں کیویں کروں؟ ایندی کوئی ٹپ کائنی، میکوں آپ کوں پتہ کائنی میں اتھاں کیویں پہنچاں۔ لیکن میکوں جیڑھی شے ایندے نظر آندی ہے نا، او ہک شے ہے۔ او ہے مستقل مزاجی تے لڳے رہݨ۔ میکوں وی پتہ کائنا کہ میݙی ہݨ اے کائنی، اے میݙی منزل نہیں جتھاں میں ہاں۔ میݙی منزل ٻہوں وݙی، میݙی منزل ٻہوں وݙی۔ اے منزل نہیں۔ میݙی منزل او ہے کہ میں جے کئی لوک تلک نوں اتے آ کے ایں سٹیج تے آون تے میں انہاں دا وسیلہ ہاں۔ میݙی او منزل ہے۔ تے بس، کیا آکھاں میں ہݨ؟ لیکن اے ہے کہ اگر میں اوں سٹیج کنیں ایں سٹیج تک آ ڳیاں، تہاݙے اچ کیڑھی شے دی کمی ہے؟ او اے ہے کہ صرف لڳے رہو۔ پیسے کائنی، ولا ای لڳے رہو۔ وسائل کائنی، لڳے رہو۔ جیڑھا رستہ ہے نا، رستہ نہ چھوڑو۔ جیلے تھک ونڄو، تھوڑے جیہے ٻہہ تھیو، ساہی کڈھو، ولا ٹر پوو۔ رستہ نہیں چھوڑنا۔ تساں رستہ نہ چھوڑو، کامیابی ڄاݨے تے پروردگار ڄاݨے۔ اور او پروردگار کݙاں کہیں نال ناانصافی نہیں کریندا، بلکہ او پروردگار ساݙی حیثیت کنے، ساݙے علم کنے، ساݙی اوقات کنے، ساݙے محنت کنے زیادہ ساکوں ݙیندے۔ مطلب، اتنا ݙیندے جیندے اساں لائق وی کائنی ہوندے۔ الحمدللہ، بس، میں ولا او آکھساں کہ ویڈیو دا مقصد اے ہے کہ میکوں یار یاد آ ڳئن، میں کہ انہاں دا شکریہ ادا کراں۔ اور تہاکوں ݙساں کہ میں کوئی قابل بندہ کائنی۔ میں ایں سٹیج تک پہنچاں، اوندے وچ کئی سارے لوکیں دا ہتھ ہے۔ کہیں کیڑھی سٹیج تے ہیلپ کیتی ہے، کہیں کیڑھی سٹیج تے ہیلپ کیتی ہے کہ میں اڄ ایں مقام تے پہنچاں۔ اگر تساں کہیں دی ہیلپ کر سڳدے وے تاں تساں ہی ہیلپ کرو کہ تہاݙی وجہ کنے کوئی بندہ کہیں مقام تے پہنچے۔ اگر تساں خود اپݨی منزل تے ونڄݨے تے تہاݙے واسطے ایہ نصیحت ہے کہ رکھی ہووے، بکھی ہووے، جے جئیں ہووے، کھادی رکھو، سفر کیتی رکھو۔ تساں سفر کیتی رکھو، منزل کوں چھوڑ ݙیو۔ کنڈے ہن، جھڑ ہے، مینہ ہے، کھݙ ہن، دربھا ہے، جیڑھی شے ہے، صرف سفر کیتی رکھو۔ کیونکہ اساں کون تھی سڳدے ہیں کہ ضمانت گھنوں کہ نہیں، ساکوں کامیابی چاہیدی ہے، ساکوں اڳلے پل زندگی دا پتہ کائنی، کامیابی کیڑھی شے ہے۔ بس تساں محنت کرو تے صلہ اللہ تعالیٰ کوں آکھو، یار اللہ تعالیٰ، توں بہتر ڄاݨ، ساݙے واسطے بہتر کر۔ میݙے کنے ایں ٹائم ایہو ہکو رستہ ہے، میں ایندے تے چلساں، محنت کریساں۔ او رستہ تعلیم دا ہی تھی سڳدے، سکل دا ہی تھی سڳدے، کاروبار دا ہی تھی سڳدے، بزنس دا ہی تھی سڳدے۔ تے اے سارے رستے ہن، لڳے رہو۔ میں ہک دفعہ ولا ڈھیر ساری وݙی ڳلکڑی جیکوں ہگ آہدن، پیار، محبت، اپݨے سارے یاریں کوں، کالج فیلوز کوں، ویسے ترے فیلوز ہن لیکن اپݨے روم میٹ کوں، ونس اگین ساجد حسنانی بلوچ۔ اچھا، انہیں دا تعلق وی ݙساں چا، درخواست جمال خان، ڈیرہ غازی خان کنے ایݙے سائیڈ تے، چوٹی زیریں اوں سائیڈ تے، چوٹی زیریں کنے اڳے درخواست جمال خان۔ 53 والی پل، 14 والی پل، اے علاقہ انہاں دا، بدرو تک۔ میں انہاں ساریاں دا ولا ناں گھن کے شکریہ ادا کریساں۔ ساجد حسنانی بلوچ، فاروق حسنانی بلوچ، یامین حسنانی بلوچ، محبوب حسنانی بلوچ، اے سارے او میݙے یار ہن جنہیں میکوں، روممیٹ ہن، سپورٹ کیتے۔ اونویں تاں پوری کلاس ہے، فاروقی صاحب ہن، قریشی صاحب ہن، درے ہن۔ لیکن اے جیڑھے روممیٹ ہن، انہیں دا ٻہوں وݙا رول ہے۔ انہیں 3 سال میکوں سنبھالے، سہارا ݙتے، آسرا ݙتے۔ تے کوئی کہیں کوں گھروں نہیں چا ݙیندا ہوندا کہ چھوٹے چھوٹے آسرے ہوندن کہ بندہ نکل ویندے۔ میں کوشش کرینداں کہ جیڑھا میں آسرا ݙے سڳداں میں لوکیں کوں ݙینداں تاکہ او اڳوں نکل ونڄن۔ تساں کوشش کرو جیکوں آسرا ݙے سڳدے وے آسرا ݙیو تاکہ او اڳوں نکل ونڄن۔ تے رستہ جیڑھا ہے رستہ نہیں چھوڑنا، آئی بݨ سڳے۔ اگر امتیاز سیف اللہ کر سڳدے، غریب دا ٻال کر سڳدے، سدھا سادہ دیہاتی ٻال کر سڳدے، تے تساں وی کر سڳدے ہو۔ اے رستہ نہیں چھوڑنا۔ اور رستہ کیا ہے؟ علم دا رستہ، تعلیم دا رستہ، سکل سکھݨ دا رستہ، بزنس دا رستہ، کاروبار دا رستہ یا مزدوری دا رستہ۔ لڳے رہسو، ہک ݙینہہ آسی سکھی تھی ویسو، ہک ݙینہہ آسی تساں راج کریسو، تہاݙی فیملی راج کریسی۔ تہاݙا ہک وقت ہے، زیادہ نہیں۔ اڄ کل دے چھوہر نویں جیڑھے ہوندے نا، ٹک ٹاک لئی پئے ہوندے، اپنا وقت بھی آئے گا، لیکن او وقت واسطے محنت نہیں کریندے۔ بس او سٹیٹس لا کے، واٹس ایپ سٹیٹس تے ٹک ٹاک بݨا کے خوش ہن، اپنا وقت بھی آئے گا۔ اپنا وقت ایسے نہیں آئے گا۔ محنت کریسو تاں ولا ہک وقت ہوسی، او تہاݙا ہوسی۔ خیر، میں کہ ہا ساجد بھائی سویرے سویرے کال کیتی ہے، تے یاد ہی آ ڳیا۔ دیرے ویندا پیا، اللہ کریسی کوئی حیا آسی، ملݨ ہی آسی۔ احسان تاں ہک سائیڈ تے، میݙے یار ہی تاں ہے۔ تہاکوں پتہ ہے یاریں نال کٹݨ، مارݨ، گپ شپ، ہر شے، میں سمجھو حصہ ہوندی ہے۔ تے بہرحال ساجد بھائی تشریف گھنو ہے، بلکہ سارے مارکا جیڑھے سݨدے پئے وے تشریف گھنو۔ انشاءاللہ دیرے بٹ گپ لیسوں۔ تے ہک دفعہ ولا سݨ گھنو، سمجھ گھنو، تہاݙا بھرا تہاݙے آلی طرح میں تلوں نکل کے اتے ہے۔ اگر تہاݙا بھرا کر سڳدے تاں تساں کیوں نہیں کر سڳدے؟ ایندے وچ کیڑھی مارکیٹنگ ہے؟ یا ایندے وچ کیڑھی ڳالھ ہے جیڑھی میں ݙسیندا پیا؟ ہک سچائی، ہک حقیقت ݙسی ہے۔ اور تساں ایکوں دل نال سݨسو، تہاکوں ہک ہک لفظ ہی میں تہاݙے ہاں دے وچ بیٹھا ویسی۔ تے طنز اٹیک کریسو، تاں ولا ایکوں ایز اے مذاق دے طور تے سݨو، انٹرٹین کرو، انجوائے کرو۔ لیکن میں ہک حقیقت تہاکوں ݙسی میں کہ میں ہک انتہائی غریب، دیہاتی اور سادہ فیملی توں تعلق رکھیناں۔ ایہا میݙی حیثیت ہے، ایہا میݙی اوقات ہے، اور ایں پہچاݨ کوں میں کݙاں ختم کر نہ کریساں۔ میں اپݨے ٻالاں کوں آکھساں کہ میݙے پتر، میں دیہات چوں ہامی، غریب ٻال ہامی، تے محنت کر کے اتے آیا۔ وسدے رہو، ویڈیو اچھی لڳی ہوسی، کمنٹ شمنٹ کر چھوڑو، شکریہ ادا کر چھوڑو اپݨے محسنیں دا، میݙا نہ، تے ویڈیو شیئر کر چھوڑو، سبسکرائب وی کر چھوڑو۔ یار میݙے یوٹیوب تے نا او نہیں ودھدے پئے، کیا ہوندے نا، فالوور سبسکرائبر نہیں ودھدے پئے، یوٹیوب چلدا نہیں پیا، پتہ نہیں کیہاں عذاب ہے۔ ذرا سمجھ نہیں آندی پئی۔ ہک تاں میݙی ویڈیو ایڈیٹنگ ہی چنڳی کائنی، اتنا تاں میکوں پتہ ہے۔ تے او ولا ہی چلدا ہی نہیں پیا۔ تاں میں چاہندا سارے یوٹیوب تے جیڑھے پئن، چھائے پئن، اساں ہی تے ہووں۔ فیس بک تے چھا ڳئے، ٹک ٹاک تے چھا ڳئے، یوٹیوب تے ہی ساݙا حق بݨدا۔ تے جیڑھے یوٹیوب تے کینھے، تساں یوٹیوب تے ونڄو، امتیاز سیف اللہ سرچ کرو، چینل کوں سبسکرائب وی کرو، سپورٹ وی کرو، کمنٹ وی کرو، کیونکہ اتھے ہی ساݙا حصہ ہے، اتھے ہی اساں حکومت کریسوں انشاءاللہ۔ وسدے رہو، جزاک اللہ۔